Di' na ba in malay ini, timubu' na. Bang sa mangisuk baran isa-isa, wayruun tuud. Na, nakabak na aku tunang didtu ha Masambuang kaya tu, di' upang na aku. Nakadi malilus ku. Upang tusan, subay sa ini mahipagtimbang in dayn. Amu sa ini pag-iyanun, laung, mahaba' na in lawi, o wala' tumbuhi na. Laung niya paradik, naglamug la, umang laung. Ubus na magtipun, magbunut, magtapa, ubus tu na nang sa hinda Putli. Maingat kaw siya magbuling. Kalu kamu na magpaamu-paamu na kami ini, kaku' way sa' iban. Taksian, 200. Eh, malay na aku isab. Eh, di' na in kalan ku ini. Bang, kaya na natin na ito. Eh, sorry na maun. Ito magbalik. Ba't kita, kita ku na, mabaril ku yan. Tuwat, ay, na pa aku ini. Nag-itung. Di' na aku ini makakuwan sin manga pag-itung ku ini. Sabab di' mamaas na di' ka aku ini. Tabun-tabun aku ini, ada kala, manga kakalan sin manga kakambing-kambingan, kaunun sin indaginis na manga unyan. Umal tu hinda Putli. Bang ku ini kabunutan, mataud ba ini? Bang ku ini kabunutan ku katan, pag-ubus ini na, way na susa ku, siya na in magbuung, bang ini mabaya'. Hirihil ku pa kaniya in ukabay ini, siya na in magkuwan, magbuling. Yung pakarung ku ini madum ini, yung tayo mag-amu-amu, yung siya yun, nabaluray siya. Kaya na ku ini, way haba ku nakalalang. Adlaw yaun, magsigputan ba, maray pakiput ba. Sulay-sulay ku na, katuung ku na. Ah, kita-kita ku na ra, angin kuwan kuwan tu, mabaril kuwan tu. Ay, mamanggis ku ini, ulaw-ulaw pa, imut-imut pa, ini biya' malaga-laga ini. Sana kita-kita ku na matimbaril. Amu aja in tatabun ku ini, mulit na ra in dahun. Tuwa ito, di' niya. Tatabun ini siya, aw, maiban-iban tatabun ini. Ora yan. Aku, bukun da, ang pilang kabang katan in pagtabun ku, baga situ ni. Astaga na, unu pinuuna luun. Ikaw na, isunin makakawa dun ha ini. Ay, laung, duwa da laung, pilit alawum. Ayaw na hinda Putli. Oh, na. Sukul ku di' siya laga. Aku si Buli. Hinda Putli. May lagi yung Buli. Putli! Ikaw na ba yan, hinda Putli? Ay, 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 ay. Unu na kaw? Kung aku ini magbuling, sana kita bakawa. Yun in kuwan ini, biyunutan ku na. Ay mu naman aku, ayaw puta. Bukun, idil ku na kamu, ikaw na in magbuling. Bisan ba di' na aku magyan, awn da feeling mu yan, duhaing. Ay mu naman aku, ambutung. Ay. Nanunubig-tubig hindi aku. Di' ku mari magluga ka, adlaw yaun, kaya kakalta ku, yapas ta kaw. Ay mu naman aku, ayaw puta, ha? Bang kaw mabaya', yadtu hi Ina Dayang, ay, awn, kaya awn, daplinan na kita, kuliyanggal ku kita kari ku yaun. Di' mataas, di' mataas, mataas, pabuk-pabuk, kusugin, sumudlat ka na yaun, mamaya-maya. Ini kaw yan. Na, di' na ba aku ini rangkupun? Sa ito na, nanunubig-tubig in barang. Suna, iban na, tanan ta ku kaina. Nasuna, suna. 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 Eh, malayu' na aku, okay. Di' na aku mabaya'. Malayu' pa ka. Ay, naman ba ku kunu murul ka aku? Nagasuwa ku, mang malayu' pa hi Ina Dayang. Dayang, yari ha karibahan, namut na ini lurang. Bat awn hikapag-adjal sin kasayul-sayulan, sin kalamay-lamayan. Duun na, lurang ku ini. Problema ku ra isab, in lamay ha way, wayruun da in mahikapaggata' ku lahing. Way tuud da, wayruun na malipas sin manga piyagdagan, piyagkuhitan, hinda pa niya hamisa. Di' na pa biya' diin na ba ini? Masigpit ku bang kita sa dagan, wayruun sa maputa manga kalahing-lahingan. Ay na. Na, kagam-gam in problema ku dini. Nalilipas ku, kita' na, hinda pa niya hamisa. Yalili mu ra sila kay. Nasukud sa ini. Nabunutan ku na raan. Bat awn hikapaggata' ku sin manga dabung ku, atu jatu na bay. Daw na lang hikapaglamay-lamay ku, hikapanggata'-gata' ku. Eh. Ikan ku na buli. Unu biya'? Lagtu', kisay buli. Agi way maunud. Bunutan ku na lang. Ay, atu na in dayang, ha? Ay, Ina Dayang. Oy, ay, hinda Putli. Ay, na. Ay, nag-unu kaw yan. Hipaggata' ku sin dabung ku, atu. Assalamualaikum, Ina Dayang. Waalaikumsalam. Nayari ku iban na Maria, butung. Na, unu in problema niyu kaya, butung? Aw, na, way ni biya' ini, biya' ini. Kaya ku na siya uni lahing, sa' di' da siya mabaya'. Ah, pag- Ipabuling kaniya, na, iban na aku mari. Na, aku lagi na in dayaw. Naglalagba' ku ini malahing. Na, wayruun na hikapaggata'. Na, ayaw tu, awn lahing ku. Biya' ini. Dungug na sa kaw, ikaw sa ini dengan mau pamu nagbubungit sadja. Kasi na masusug ini, gabi ini na kaw. Nakati na, ay, magsabut na masusug. Gabi ini. Alaw kuwan niya tu. Diyungug ta kaw, ini kaw yan, maingat ta kaw mamaggabbang, maingat ta kaw mamaglugu'. Ah, maingat aku maglugu'. Sa unu pa, unu pa in kaingatan mu? Na, mura maglugu', magdungu', di' ka kumakanda, bro, jail ka. Magtarasul, maingat kaw. Na, amu na in tarasul yan, nawin aku nakarungug, amu pa, inaput ni namade. Time sindi subuli. Unu maingat aku? Time in the Albasa Hiding. Na, ini maingat aku, ba't in time ito, mimila ku. Mimila ku sin tarasul club duun, tagna' yadtu. Ara ka, tikro ka, ay, amu ba ini yan? Malingkas na. Nawin aku Ay, makusap duun ka lang ka. Ay, makusap. Ay, makusap ku magtarasul. Tarasul, di ba? Unu yan, tarasul. Duun na kita. Kamu, ang tinatarasul. Ini, de, niya, dungug kaw. Assalamu alaykum, lapal tagnaan. Ikaw na sa ini Ina Dayang in pasampayan. Naniyat na maksud ku sin pangatayan, adlaw ini ta na kaw pamaya-mayaan. Anak ku, kaya kamu pa. Ito ka mula, hindi naman ako. Asin awal jaman, asin huling jaman. Hi Ina Dayang lugay na bituanan, nagsanglag bigi marang, nakalingkud ha pilang,